Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: Кудымкарын благоустроитісӧ и осьтісӧ Победалісь парк. Локтан неделя вылын музейын примитасӧ бесплатнӧя. Колян неделя вылын Кудымкарын торжественнӧя осьтісӧ Победалісь парк. Эта минутаыс и эта луныс пырис Кудымкарлӧн историяӧ. Карын ремонтируйтісӧ, реставрируйтісӧ и осьтісӧ Победалісь парк. Ӧні тӧдса быдӧнныслӧ звёздочка лоис нач мӧдкодь. Мемориал гӧгӧр чулалісӧ благоустройство сьӧрті уджжез. Мы участвовали в проекте «Малые парки малых городов», и нам досталось одно из призовых мест. На этот памятник было потрачено порядка 5 миллионов рублей. Но я думаю, что этими деньгами этот парк не закончится. У нас есть в планах его постоянно обновлять, совершенствовать, чтобы он действительно был притягательным для всех. Общественнӧй территория лоис басӧк, удобнӧйӧн отир понда и пырис медбуррезлӧн лыд пытшкӧ. Эшӧ колян годӧ сэтшӧм бытшӧм местаэс Кудымкарын вӧлісӧ етша. Таво муниципалитеттэзын территорияэзлӧн благоустройство сьӧрті краевӧй программа пырйӧт мунӧ паськыт удж. Когда мы движемся, благоустраиваем свои территории и делаем свою жизнь лучше, и нам есть куда пойти, нам есть куда сводить наших детей, тем более что если это место еще связано с памятью всех кудымкарцев, с тем, что происходило во время Великой Отечественной войны, наверное, вот эта политика, она приводит к целому такому большому общественному результату. Великӧй Отечественнӧй войнаын босьтӧм Победалӧ козьналӧм мемориал ассяма аслас архитектурнӧй формаэзӧн. Мемориальнӧй ансамбль лӧсьӧтӧм стенаись и треугольнӧй стелаись. Нія ӧтлаӧтӧмӧсь ӧтласа площадкаын. Мемориальнӧй комплекс дынӧ матын аллея. Козьналӧм сія Советскӧй Союзісь геройезлӧ и Славалӧн орденнэза полнӧй кавалеррезлӧ. Благоустройство бӧрсянь осьтӧм лоис кар понда быльнӧй вежалунӧн. Хорошо, не надо кланяться, свистят все пули над тобой. Везде пройдет, но не расстанется с ванерик очищенной трубой. А почему? Да потому, как положено ему. Тӧдчана вежсьӧммез пасйис и округлӧн министр. Юралісез ӧткодя лыддьӧны, что локтан юбилей кежӧ кар лоас буржык. Я рад, что мы живем в Кудымкаре и у нас появляются такие прекрасные уголки. Продолжение следует, и мы увидим еще немало хороших мест в нашем городе, где будет возможно отдыхать, общаться, встречаться. Поздравляю вас, желаю дальнейшего продолжения. Кудымкарись оліссез ӧтлаын администрацияын уджаліссезкӧт садитісӧ Победалӧн паркын кедррез. Одзлань планируйтӧны садитны татӧн пуэзлісь редкӧй виддэз, лӧсьӧтасӧ газон. Благоустраивайтны парк пондасӧ и одзлань. Нам очень нравится, мы сейчас сюда ходим с внучками, а здесь почти каждый день гуляем. И вечером они с родителями ходят. Очень приятно. Все здесь разрушено было, а сейчас очень здесь все хорошо. Нам очень нравится. Все-таки меняется в лучшую сторону, да? Конечно, меняется. И вот бы еще хотелось еще всего лучшего, чистоты. Мне очень сейчас нравится наш парк. Всякие изменения прошли, и стал у нас такой, ну, большие изменения произошли. Парк стал очень уютный, и этих скамеек не было, а сейчас скамейки сюда сейчас поставили. Победалӧн паркын ремонтнӧй уджжез вылӧ вӧлі видзӧм 5 миллион руб гӧгӧр. Сійӧ, мый керӧм, отир казялісӧ. Видзчисьӧны, что и лоан кадӧ лоас мыйӧн любуйтчыны да гордитчыны. Очень хорошо, что сделали скамеечки такие, цветы посадили, вообще дорожки очень удобные. Но единственное, что бы мне хотелось отметить, это то, что вот я очень поздно возвращаюсь после работы домой, и эту красоту никогда не видно, очень темно здесь всегда. Неизвестно, дойдешь ли до дома через этот парк. Ну, мне хотелось бы, чтобы здесь горели фонари и создавалась такая атмосфера. А так мне все очень нравится, и это здорово, что в нашем городе что-то начинает двигаться в лучшую сторону. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Локтан годӧ кар администрация одзлань пондас зорӧтны «Формирование комфортной городской среды на территории муниципального образования городской округ город Кудымкар» нима муниципальнӧй программа. И сы пырйӧт благоустроитасӧ культурно-деловӧй центр одзись площадка. В соответствии с проектом муниципальной программы формирования комфортной городской среды на территории муниципального образования городской округ город Кудымкар на 2018-22-е годы в городе Кудымкаре в 18-м году планируется благоустроить площадь культурно-делового центра. Ранее дизайн-проект благоустройства площади культурно-делового центра рассматривался на общественных обсуждениях в конце августа в городской администрации. В соответствии с проектом тротуарной плиткой будет выложено более 3000 квадратных метров площади культурно-делового центра. Часть территории будет заасфальтирована. Также горожан будет радовать новая сцена и детская площадка. Будут установлены декоративные фонари, новые скамейки, урны для мусора. В целях озеленения территории культурно-делового центра будет посажено более 100 кустарников, хвойные и лиственные деревья. Разобьют новые цветочные клумбы, а пространство между детской площадкой и цветочными клумбами засеют газонной травой. Культурно-деловӧй центр одзын площадка лӧсьӧтӧм сьӧрті администрацияӧн петкӧтӧм дизайн-проект сьӧрті мунӧ электроннӧй голосованнё. Бӧрйыны, кытшӧмӧн Кудымкарын лоас виль площадка, отир вермасӧ асьныс. Кар администрация видзчисьӧ оліссезлісь мненнё. Голосуйтны туйӧ администрациялӧн официальнӧй сайт вылын. Локтан неделя вылын Субботин-Пермяк нима Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын примитасӧ бесплатнӧя. Эта шуда лунӧн бӧрйӧм сентябрьлӧн 13-ӧт лун. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей бӧрйис отир понда шуда лун. Музейӧ лэдзасӧ вештытӧг. Сентябрьлӧн 13-ӧт, 13-ӧй лунӧ видзчисьӧны быдӧс желающӧйезӧс. Бесплатнӧя пондасӧ уджавны быдкодь экспозицияэз. Ны коласын эмӧсь и вильӧсь. В Коми-Пермяцком краеведческом музее имени Петра Ивановича Субботина-Пермяка 13 сентября у нас пройдет день бесплатного посещения для всех категорий граждан. Всех желающих приглашаем посетить экспозиции музея, а также познакомиться с выставками. Это «По следам древней фауны», это итог образовательного проекта «Палеознайки», и также «Древний мир в твоих руках» для незрячих и слабовидящих людей. Возможность для людей бесплатного посещения также в течение 2017 года будет предоставлена 13 декабря. Выставка «По следам древней фауны» ӧтік виллез коласісь. Сія оссис гожумӧн. Эта «Палеознайки» нима образовательнӧй проектлӧн итог. Эстӧн челядьлӧ сетсьӧ уникальнӧй возможность чулӧтны исследованнёэз, адззыны мыйкӧ вӧвлытӧмӧ и анализируйтны, сетӧм места творчестволӧ и орсӧм понда. Вӧрпиэзлӧн древньӧй останоккез адззисӧ выставка вылын ассиныс достойнӧй места. Быдӧс этӧ и музейись мӧдік экспозицияэз отир вермасӧ видзӧтны бесплатнӧя локтан неделя вылын средаӧ. Кудымкарлӧн локтан юбилей кежӧ лӧсьӧтісӧ конкурс. Ӧні творческӧй морттэзӧс корӧны лӧсьӧтны художественнӧй произведеннёэз и гижны газетнӧй статьяэз. Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство ӧтлаын «Югӧр» нима обществокӧт чулӧтӧны вермасьӧм «Менам кар», «Мой город». Козьналӧм сія Кудымкарлӧн 80 годлӧ. Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа и Общество радетелей коми-пермяцкого языка и культуры «Югӧр» проводят к 80-летию города Кудымкара конкурс газетных публикаций и художественных произведений «Менам кар», «Мой город». Мы хотим привлечь внимание к этой знаменательной дате в истории города Кудымкара, активизировать наших людей творческих на создание новых произведений о прошлом и настоящем Кудымкара, о памятных местах Кудымкара, о знаменитых людях Кудымкара. Мы приглашаем к участию журналистов печатных СМИ с газетными публикациями вот на эту тему, а также людей пишущих, авторов и известных, и начинающих, с произведениями в жанрах малой прозы и поэтическими произведениями о Кудымкаре. Конкурс чулалас кык номинация сьӧрті. Туйӧ гижны коми-пермяцкӧй и роч кыввез вылын. В номинации «Пресса» можно представлять произведения, можно представлять публикации, которые были опубликованы, не только будут еще опубликованы, но и те, которые были опубликованы с начала этого года, если они соответствуют вот заявленной тематике. Что касается художественных произведений, то мы бы хотели видеть новые произведения, которые ранее еще не публиковались. Заявки и работы на конкурс принимаются с 18 сентября по 9 ноября. Они принимаются в обществе «Югӧр». Справки по телефону 4-15-16 или 4-21-72. «Менам кар» нима конкурслӧн организаторрез и конкурснӧй уджжезлӧн донтіссез пондасӧ видзӧтны да донтны творческӧй уджжез уна критерий сьӧрті. Эта художественнӧй гижӧм, кыв, жанр, тематика. Кудымкарлӧн юбилей кежӧ участниккезсянь видзчисьӧны медбытшӧм уджжез. Победителлезӧс и призёррезӧс наградитасӧ денежнӧй козиннэзӧн. Сентябрьлӧн 1-ӧй лунӧ Кудымкарын оссис плавательнӧй бассейн. Ӧні ремонтыс бӧрсянь бассейн вились примитӧ купайтчиссезӧс. Чулӧтны гожумся купальнӧй сезон карын таво эз пет, сідз кыдз погоддя эз сет. А вот бассейн сійӧ не только осьтіс, но и понас чулӧтны кузь год. Ремонттэс помасисӧ, и бассейн вились пондіс уджавны. Осьтім ыбӧссэз миян посетителлез понда, медбы нія воктісӧ шоччисьны, медбы уявны, ӧктыны вын, зорӧтны лов. Сезон пондӧтчис да пондам уджавны арсӧ, тӧвсӧ и тувыссӧ. Опять виль, виль каникуллэзӧдз. Таво работа уна миян вӧлі керны татӧн. Капитальнӧй ремонт муніс кык месяц сьӧрна. Лӧсьӧтім, краситім, белитім, но натьтӧ тыдалӧ, что гӧгӧр басӧк, сӧстӧм, и талун медодзза лунӧ, кӧр первӧй посетителлес воктісӧ, ӧддьӧн вӧлісӧ довольнӧйӧсь сійӧн, что быдӧс виль. И, конечно, миянӧс сія тоже приятно. Приятно сійӧн, что понас отирыс вокны шоччисьны. Купайтчыны видзчисьӧны челядьӧс и ыджыттэсӧ. Ва виль, сӧстӧм, шоныт и лӧсялӧ быдӧс СанПиНнэз сьӧрті. Первӧй уджалан лунӧ татӧн вӧлісӧ ни медодзза купайтчиссез. Ны коласын и Николай Дашковский. Всем добрый день. Хочется всех поздравить с открытием плавательного сезона в городе Кудымкаре. Пожелать всем здоровья, легкой водички, хорошего настроения, здоровья и всего-всего. Плавайте на здоровье, любите спорт. Бассейн наш с вами. Здесь замечательно у нас. Плаваю примерно лет 7 уже. Народу у нас не очень много ходит, к сожалению. Хотелось бы даже больше, чтобы ходил народу. А так отлично отношусь, конечно, и к воде, и к бассейну. Привлекаю всех своих друзей, и семью, и так далее. Бурсьӧтны здоровье корӧны быдӧннысӧ, кинлӧн эм желаннё. Уджалан график бассейнын эз вежсьы. Условиеэз бурсямисӧ. Виль сезонӧ видзчисьӧны виль уяліссезӧс и унажык отирӧс. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас 17 часӧ 40 минута. Быдӧс бурсӧ. Адззисьлытӧдз.